और यहाँ पर मैं अग्निवीर के बारे में फेसबुक से लाइव करूँगा और उसके बाद मैं तुमको भेज दूंगा तुम्हारे मोबाइल में, फिर उसको तुम देखना और पढ़ना और फिर उसको शेयर करना जितना कर सको। मेरी बात तो सुनो। कम से कम मेरे भी लाइक कमेंट बढ़ेंगे फेसबुक में। 23-24 साल के और फिर मैं यूट्यूब में उसी को डाल दूंगा। एक मिनट, इसका भी तर्क सुण ल्यो। चल बोल। Hello guys, welcome to our vlog channel. तो आज मैंने सुबह सुबह व्लॉग शुरू कर दिया। कुछ दोस्त हैं, इसका नाम है प्रिंस और उसका नाम है नितिन। नितिन ने प्यार तै कोहली बुलाया करें। तो इब हम थोड़ी रेस रूस मारेंगे, थोड़ी एक्सरसाइज करांगे, फिर चलेंगे अपने उल्टे घरां। I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech nine. It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know. इब्बे नहर आई है, काल सांझ ने आई थी नहर। पाणी बहुत खराब आ रहा है, सही देखा तो। गोलगप्पे का पानी। हम तो घाट में नहाया करें, तैरना नहीं आंदा भाई। अरे वो ए, मार ना। ए, ए, ए। बढ़िया। ये छोरा कदे भी नहीं मारा करदा, आज मारी ने। का खोली। हैं? चल। चल, मार के दिखा। डाट ले, एक बार डाट ले। पाला का सिद्धू के, पाला का सिद्धू के। न्यूए। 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 देख ले, दोनों टाइप से चढ़ के दिखा दे। ये कोहली, वेरी गुड। और ये कोहली ने मार दी अच्छे से। कोहली पेट की एक्सरसाइज करे। दोनों फोटो पोज में खड़े हैं नहर के ऊपर। देखो, देखो, कोहली का गुस्सा। कोहली, इतना गादला पाणी क्यां तै है? अरे मैं कह दी, मेरे पै ना बताया था, मजाक नहीं। निशांत, तन्ने सोची है इतना गादला पाणी क्यां तै है? के बेरा। कुछ तो रीजन होगा, सोच कर देख। देख, इतना गादला क्यों आया? किसी ने राल टपका दिया। राल ना टपका रिया, कि पीछे बारिश हुई थी, बारिश का पाणी है यो। अच्छा, फिर ये साफ कद आवैगा? साफ है, कल तक आ जाएगा। कोहली, तू सोच। सोच ले क्या, मैंने जो तन्ने ये बताए जितने। लो घर पे चलना है, घर का चल दे। ये हमारा रजबाया है। संदेह अपना रजबाया जो खेतां में जाओ। आड़े तै रजबाया में पाणी जाया करे है, रजबाया खेतां ताईं पाणी लेकर जाया करे है। अच्छा रहण दे तू, रहण दे। आड़े तै खेतां में पाणी जा करे रजबाए में तै। जा रे। अरे तू आदमी है। तै रेस रूस मार ली, एक्सरसाइज कर ली, एंड आए, तै इब चले घर की ओर। सीधे रास्ते। तै हमारा एक कैमरामैन जिन्ने म्हारी वीडियो शूट करी है। Thank you. हैं? कितनी एक्सरसाइज करी भाई तूने? एक्सरसाइज नहीं करी एक सेकंड भी, कैमरा ने लेके घूमे है। कोहली, बेइज्जती तो मत कर यार। बेइज्जती वाली बात ना है। मैं कोन्या करी एक्सरसाइज? नू तो करी थी, करी थी। हैं? दिल रखण थी कैसे काम। दिल रखण खातर करी थी भाई, बिल्कुल। तै इब चालां घर की ओर। निशांत हल्का गया, पानी पीऊगा। कोहली। पानी बिना कुछ नहीं मेरे भाई, पानी नहीं। कोहली, तने पानी बिना छोड़ रखा था। जल ही जीवन है। हर जल तने पानी छोड़ रखा था। जल को सेव करो। Save water. पाछे तो मोटर। थोड़ा भी। चल, चला तो दे। A few moments later. और यहाँ पर मैं अग्निवीर के बारे में फेसबुक से लाइव करूँगा और उसके बाद मैं तुमको भेज दूंगा तुम्हारे मोबाइल में, फिर उसको तुम देखना और पढ़ना और फिर उसको शेयर करना जितना कर सको। मेरी बात तो कम से कम मेरे भी लाइक कमेंट बढ़ेंगे फेसबुक में। 23-24 साल के और फिर मैं यूट्यूब में उसी को डाल दूंगा। एक है अपने, इसका भी तर्क सुन लो। चल बोल। 23-24 साल के हम रिटायर आ जाएंगे अग्निवीर तै। हाँ। तै ये 4 साल म्हारे गए इस टाइम पढ़ाई के। फिर म्हारे रिश्ता रास्ता आवैगा, ब्याह भी करणा हमने। तै वे रिश्ता आले नू देखेंगे, भाई यो तो अग्निवीर रिटायर आ रहा, कुछ करदा ना धरदा है, बिजनेस चला रहा है, सही ढाल चाले ना भी। फिर करो धरो ना, क्यों नहीं करोगे? 25 लाख सरकार फिर देगी। रिस्क कितना है बिजनेस करण में? पंडित जी, 20,000 रुपया में सियाचिन बॉर्डर पर गेर देगी, जम्मू कश्मीर बॉर्डर पर गेर देगी। बता, हम के करांगे 20,000 रुपया में? मैं तो कहता हूँ कि मुझको ले चले, मैं तो करूंगा आराम से। आप तो कर दोगे, पर मार अब मैं रिटायर हो गया। 18 था 22, मेन तो ये है पंडित जी, पढ़ने भाई, की। देश की सेवा करने का हमको मौका मिल रहा है। अरे, जो गरीब घर के हैं, उनका क्या होगा? जो गरीब घर के हैं। हाँ, गरीब घर के हैं, मजबूरी, फिर वो न जाए फिर सेना में, वो दूसरी तैयारी, IAS, PCS रैंक की तैयारी करे, और क्या कहते हैं, अध्यापक बने, मास्टर बने, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने। सरकार ने किसी को बाधित तो नहीं किया कि नहीं, तुम करो ही। ये दंगा उंगा देखा, तो दंगा उंगा देख कर फिर हमने उसके बारे में पढ़ा, तो राजनाथ सिंह जी के हमने कमेंट पढ़े उसमें, कई नेताओं के कमेंट पढ़े कि इसमें ऐसा है, वैसा है। पंडित जी, सरकार नू चाह आज अग्नि के वीर के ऊपर नागरिक इसे हो जो फुली ट्रेंड हो जाए, तो कदे आगे आर्मी जरूरत हो तो उन्हें बुला लें। नू चाहे सरकार। और आपके हरियाणा से तो मैंने देखा कि मुझको लगता है कि ज्यादा से ज्यादा लोग पुलिस डिपार्टमेंट से, बहुत लोग प्रशासनिक विभाग से जुड़े हुए हैं। अब जैसे मान लीजिए, आपके गांव से कई लोग दरोगा की पोस्ट में हैं, कई लोग पुलिस में हैं, कई लोग मिलिट्री में हैं। तो मैं हरियाणा में, मैं यहाँ आकर मैंने देखा कि यहाँ बहुत लोग, मतलब, काफ़ी लोगों का रुख प्रशासन की तरफ ज़्यादा है। हाँ, फिर इब आम आदमी तो नू चाहवे एक बार नौकरी मिल जा, ते आपणे सही 40 साल, 30 साल, आपणे सही ढाल कट जाए कि नौकरी में क्यांते घणी झंझट रह जाती है, चाहे। नहीं, हाँ, ये तो है, मान लो, ये तो, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं। इब नहीं है, इब जिका बाबू लाग रहा हो फौज में, उसका बेटा ही फौज में लाग जा। बेटा तो 4 साल में रिटायर आ जाएगा, और बाबू कहेगा, हाँ, बाबू उसकी रिटायरमेंट आओगा, नू कहेगा, "बेटे, तू तो रिटायर आ गया, मैं तो नौकरी पे हूँ।" नहीं, ये भी मैंने देखा है, एक मनोज पांडे करके है, सपा का नेता है हमारे उत्तर प्रदेश में। तो उसने 1.5 घंटे का लाइव किया था उसने। तो 1.5 घंटे के लाइव में उसने यही बातें सब बोला था कि, मतलब, जैसे 1.5 साल के बाद, 4 साल बाद रिटायरमेंट होकर के आ जाएगा, तो रिटायर होने के बाद फिर वो करेगा क्या? मेरा पंडित जी के शादी वाले पंडित जी, अगर वो रिटायर्ड होगा, कितने टीचर बने हैं, 4 साल तो वो पढ़ेगा, वो तो आर्मी की सेवा करेगा। मान ले वो सियाचिन में उसकी ड्यूटी है, तो वहाँ पे उसके हाथ के किताब क्यूकर खोला है सियाचिन में? हाँ, ये तो है। तो फिर वो सियाचिन में ना अंगूठा भी कोने ला है, पंडित जी, जम्मू कश्मीर में ला ले जी, तो बर्फ पड़े है, आप मान दोगे बात है। अरे उड़े ना, गन का हाथ भी लाग जा तो उड़े चिपक जावे। उड़े अंगूठा काटना पड़ जाए, इतना जहर फैल जाए। अंगूठा काटना पड़ जाएगा। इतना हो जाएगा। थोड़ी इनकम 20 हजार रुपया में कौन जाएगा? 40-50 हजार रुपया हो। सियाचिन में क्या है? सियाचिन बर्फ, बर्फ। बर्फ है पंडित जी, उड़े। इतनी है बर्फ, पंडित जी, आप उड़े बिना कपड़े पहरे, मतलब, ये स्पेशल कपड़े दिया रहे, अगर वे नी पहर के गए ना, आप खड़े खड़े जम जाओगे। अरे थोड़ी अच्छा, हाँ, वो एक, क्या कहते हैं, एक बार न्यूज आज से 4-5 साल पहले आई थी कि बर्फ के नीचे दब गया था कोई सेना का आदमी, है ना? उड़े बर्फ, कोडे पे भी बर्फ पड़ सका है। तो पंडित जी, एक बात बताओ, 4 साल है, अगर आप नू कहो आके टीचर बन जाओ, तो 4 साल वो पढ़ा नहीं गा, तो कितनी नॉलेज कम होगी इसकी? मेन या है 18 था 22। पढ़ना या है। मेन एज में अगर उड़े जाओगे तो फ्यूचर तय हाँ, वहाँ ड्यूटी पीरियड में पढ़ाई तो नहीं कर सकता वो, वहाँ ड्यूटी करके पढ़ाई करेगा, ये तो है। जब 22 साल, 23 साल का होगा, ते 26-27 होगा, उसका कॉलेज कॉलेज होगा, फेर कितने वो ये है पंडित जी, देखो, जो 24 साल का है ना। कितने बालक फांसी खा गए? अभी हमारे यहाँ लेखपाल की भर्ती आई है। कितने बाळक फांसी खा गए, बेरा आपने बोले, हरियाणा में कितने बाळक फांसी खा गए? घणे बाळक, कम से कम 50 ता 60 ता ऊपर ऊपर बाळक। अब यहाँ की तो खबर हमारे मोबाइल नहीं आती। पंडित जी, अग्निवीर का फायदा 24 साल के जो है, जिन पे नौकरी नहीं लग पाई 24 साल तक, वे जा सके 4 साल तक। तो सरकार को, उनने भी पैसे तो ठा जा, सरकार को भी यही नियम करना चाहिए। तो जितने बच्चे हैं, उनको, जो धरना कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, तो उनको यही प्रस्ताव रखना चाहिए कि 25 साल के बाद तुम लोग करो। जामण तोड़ण लागे, जामण खाओगे, मंदिर में आ रहे हैं फिलहाल। हाँ, बढ़िया, काले काले तोड़ना। काले काले तोड़ना भैया। मेंबर, दे काले काले। मैं नहीं दूंगा, मैं ऊपर आऊंगा, अपने ऊपर आया तोड़ लो। न्यू करेगा मेंबर? गांव का मेंबर हो गया तू, वार्ड नंबर 15 का मेंबर हो गया तू, न्यू करेगा? क्यों जी से ले रहा है? नीचे पड़ गई है। एक के भाई। मैं खड़ा खड़ा खाऊं, फेंक दूंगा छोटे में। और? अरे उठा ले उनने। खड़ा है। खा ले जामण तू भी। ले रे, ठा लिया। झाड़ मेंबर, ए मेंबर, मेंबर। आई के मैं, मेरा खातर उधर ही हो। काका लागूं तेरा। कितनी बार होगी बात, जामण तोड़ के आया कोन्या? जो पेड़ पे चढ़ रहा है, इतना ही मरा होगा। अरे आ जाओ मेंबर। तो इब जाओंगे घर, काफी देर हो गई है, 7:15 हो गए हैं। ये आ गया है, ये प्रिंस आ गया भाई, नरी जामण खा गया। इब घर जाओ। बस आई है सारी थाली, तने दे दियो जामण कोने। जामण जी को दी। एक भी कोन्या भगवान ने। अरे, इतनी चुगी रही। तो इब मैं घर आ गया हूँ, रेस रूस मार के। ते मम्मी काम करण लाग रही है, हरिया खेलण लाग रही है। श्री, तो इब मैं नहा धो लिया, रोटी राटी खा ली और सारा काम करके इब सारे लोटे हैं। पापा आगे ड्यूटी पै ते। या श्री लोटी, या श्री लोटी। तो व्लॉग बहुत लंबा हो गया है, तो इसी के साथ आपके साथ लेते हैं अलविदा। मिलते हैं अगले व्लॉग में। See you soon.